Ò, uei que parlam de la petanca. Sabetz, despuish 2005, la petanca qu'ei considerada com un espòrt de haut nivèu. La petanca que vien d'un jòc provençau on los qui s'i hèn e son mobiles. Mès lo mot petanca que vien de l'occitan, qu'ei lo pè tancat. La petanca qu'ei seriós, tan seriós que la vòlen integrar aus Jòcs Olimpics de París en 2024, mès que calerà estar a la hautor de l'eveniment. En la petanca, qu'i caben hòrt mots e concèptes especifics qui s'ameritan quauques explics. Bah, qu'ei hèit un carrèu! Estar fanny, per exemple, qu'ei ua expression qui vien de la petanca. Au sègle XIX, ua hemna que s'aperava Fanny, que consolava lo qui perdè shens marcar nat punt en s'arcussant la jupa. Mei tard, la tradicion qu'èra peu perdent de potoar las patèrnas d'ua estatua o d'ua pintrura de hemna. Aisina importanta de la petanca, lo boçon, que l'apèran tanben la gòrra o lo biton, e qu'ei d'aqueth qui's cau apressar au mei pròche entà marcar lo punt. E si'u tocatz, que popatz. En fèit, las règlas de la petanca que son pro simplas, que sufeish de'n conéisher sonque ua entà arbitrar, la pagèra. E ò, uei lo dia qu'avem aplicacions sus telefonets entà mesurar dab mei de precision. Adaptada a la modernitat, la petanca que demora totun un espòrt tradicionau e mei que mei conviviau. Alavetz, que tiras o que puntas?